Mĭn lah oh nô he, oh knŏng nau hăt lĕ rgêng va mâu dơi tât ôh. I he ăp năm nơh, i he vay ƀư, vơt năm mhe, mâu êng ma ngih Brah ôh jêng. Ăp ngih Brah, bu aơ bu ri, jêh ri vơt năm mhe, mâu lĕ he vơt ma nau pâl lưn tĭng lĕ săk ŭch. Phung neh ntu khân păng vơt đŏng năm mhe. Khân păng vơt nau pâl lưn khân păng tĭng lĕ săk ŭch. Ndrel ma sa nhau sa nhêk pâl lưn kra kri. Bi he tâm Kôranh Brah nơh, mâm he mra ƀư? He ăn mông, ăp mông ƀư sơm, mĭn rvê Kôranh Brah mât he, yor lah tâm du năm, mâm he chua ta năm mhe. Jêh ri mâm he mra ƀư, mâm he mra ndrăp, mâm he mra trong, moh ndơ he mra uănh. He uănh tay, moh ndơ i mâu di tâm năm ba kơi, moh ndơ i mâu ueh tâm năm ba kơi, moh ndơ i mâu măk tâm năm ba kơi. Gay ma năm mhe, rnăk sa ueh lơn. Rnăk sa nau ri sing he ueh lơn, nau lăp kan he geh đŏng, jêh ri nau ri sing he đăp mpăn đŏng, prăk rêl he dŏng, sŏk tŏng đŏng. Nau yơh kơt mĭn lah he ŭch i năm mhe, i nau mĭn lah. Khlay lơn ta ntŭk nây, lĕ nau he ŭch ndrăp nây, khlay ngăn oh nô he. Tâm nau ri sing he nơm. Ri sing i nau luh păng. Lah nau ri sing he nơm mâu geh nau nâp. Mâu geh nau đăp mpăn. Lĕ neh ntu aơ, i păng mâu đăp mpăn ri. Knŏng du huê dơm nih, ƀư neh ntu aơ rŭng răng. I kri gĭt đŏng nar aơ tâm noh tâm sreh tâm bri mpeh ma n'gor châu Âu ri. Du huê kôranh tổng thống Putin. Yơn lah phát động chiến tranh cả châu Âu nar aơ geh nau uh ah rŭng răng. Knŏng du huê mâu dơi. Pă pưh nau nây. Ri yơh he mĭn ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi aơ. Mâm ƀư gay ma thế giới he aơ đăp mpăn. Mâm ƀư gay ma thế giới he aơ, neh ntu he aơ đăp mpăn, neh ntu he aơ. Jêh ri geh nau sŏk tŏng ndơ sông sa kông sa ŏng gŭt. Knŏng tâm kon nuyh he. Tơlah kon nuyh he lĕ rngôch ta yơk ma Kôranh Brah. Jêh ri neh ntu aơ mra đăp mpăn. Tơlah kon nuyh he mĭn ma nau he lah păng hưp tham lam. Mpăn ma du huê păng hưp ma drăp ndơ. Du hađăch hưp đŏng ma drăp ndơ, mpăn một vua, một tổng thống, ri tham lam, gay ma chiếm lĕ rngôch play neh aơ ma khân păng nơm. Gay ma khân păng jêng bôk ma neh ntu aơ. Jêng kon nuyh aơ. He uănh tâm ndô sŭt nau Brah Ndu ngăn măng aơ. Gâp mâu geh dơm tâm project nây, yor lah program nây jêng geh. Êphêsô mrô 4, trong 17 tât 24. Kơt nây uănh ta nây gay ma kah. Jêh ri nduh tay nau Brah Ndu ngơi aơ. Dăn he pap ndrel ndô sŭt nau Brah Ndu ngơi. Êphêsô mrô 4, trong 17 tât 24. Jêh ri trong tơm he ăn nau he răk ndrel trong 24. He uănh ndô sŭt Êphêsô mrô 4 trong 17, 24. Êphêsô mrô 4 trong 17 tât 24. Tơlah bu nơm saơ, ri gâp dăn răk ta. Ri uănh ta nây, ri gay ma he saơ, ri tay ndrel. Pô aơ nau gâp lah jêh ri mbơh ma moh Kôranh Brah. Lơi ăn khân may hăn nâm bu phung năch ôh. Phung nây tĭng ndŭk nau mĭn sưr khân păng nơm. Nau khân păng gĭt rbăng jêng ngo, gŭ ngai đah nau rêh Brah Ndu, yor nau rluk tâm nuih n'hâm luh tă bơh nau dăng nuih n'hâm khân păng. Kri sai tao nây. Khân păng roh lĕ nuih n'hâm mĭn jêh ri jao khân păng nơm tâm nau blă blơ, ŭch ƀư ăp ntil nau ƀơ̆. Ƀiălah mâu di pô nây ôh phung khân may nti gay ma gĭt năl Brah Krist. Tơlah khân may tăng jêh nau păng ngơi jêh ri khân may nti jêh tâm păng, tĭng nâm nau ngăn tâm Yêsu Krist. Ăn khân may chalơi hŏm nau gŭ ngao kao sach ơm. Bunuyh ơm jêh tih, mhĭk jêh yor nau kơnh ndơm. Ăn khân may ƀư tay, ăn mhe tâm nau mĭn khân may. Jêh ri ăn khân may soh bunuyh mhe rhăk njêng jêh tĭng nâm bu rup Brah Ndu nơm tâm nau sŏng, jêh ri nau kloh ueh luh bơh nau ngăn. He say tâm nau bu ngơi jăn he răk ndrel trong tơm. Bu nơm geh ndô sŭt he dâk ndrel răk trong tơm, jêh nây gâp mbơh sơm. He răk trong tơm. Nguay ber sa jêh. Ri la mô tông si văt nau bu ngơi, gâp tâm hŏng ăp ta nê, lah ta nê mai bun bu ên bu kren nê. Tâm program nê geh đŏng. Êphêsô kô 4 trong 24 trong tâm. Khân may soh bunuyh mhe, nau rhăk njêng jêh tĭng nâm bu rup Brah Ndu nơm tâm nau sŏng, jêh ri tâm nau kloh ueh luh bơh nau ngăn. Lah ta đŏng. Jêh ri ăn khân may soh bunuyh mhe, nau rhăk njêng jêh tĭng nâm nau rup Brah Ndu nơm tâm nau sŏng, jêh ri nau kloh ueh luh bơh nau ngăn. Amen. Dah yơh mât kơ mbơh sơm. Ơ Mbơ̆ hên, mât bu ngăn ngên măng ăn mpôl phung kon gŭ ndrel, jêh ri rƀŭn ndrel, ăn đê̆ mông aơ gay ma mĭn ndrel tâm rêh jêng mpôl phung kon. Dôl mông hên iăt nau may ngơi aơ, dăn Kôranh Brah mât đŏng tâm mpôl phung kon nau hăt, nau rgănh, nau jêh bêch, nau hăt rah lĕ rgănh, suak nkŭm hên, ăn hên geh nau iăt ma nau rah vah. Jêh ri gay ma gĭt rvăng nau prăp. Gay ma mpôl phung kon rêh tĭng, rêh kơt, jêh ri rêh ƀoi nau may nti nây. Mât lĕ nau jŏk rsuah, jêh bêch jêh gui, ăn hên geh nau đăp mpăn. Đê̆ bunuyh hên geh măt nar aơ, ăp đŏng phung chroh may mâu geh măt, yor ma nau hăt rah, ƀă săp ngŭ, dăn may jŭ khăl khân păng. Nhơ siăm kon trong ăp ti Kôranh Brah, jao lĕ nâm amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh ta nê gŭ. Ma khân may ngên nau Brah Ndu ngơi ăn ma he. Ăn jêng nau Brah Ndu ngơi ăn gay ma he. Nau rêh jêng mpôl bunuyh he. Geh ndơ ueh, Yuăn ta lah nê: Đây là thước đo mỗi tấm lòng của chúng ta. Aơ jêng nơm bu măng ueh, ăn ăp nơm mpôl phung he. Nau Kôranh Brah đă tâm trong tâm, mâm nau Kôranh Brah lah? Jêh ri ăn khân may soh bunuyh mhe rhăk njêng jêh tĭng nâm bu rup Brah Ndu nơm tâm nau sŏng, jêh ri nau kloh ueh luh bơh nau ngăn. Khlay ngăn ngên tâm rêh jêng he. Tơlah mâu geh Kôranh Brah kơt gâp he nti ôi ndơh, nau soh bunuyh mhe aơ kơt he lah aơ jêr ngăn. Tơlah he gĭt jêh he nơm bu he jêng. Neh ntu nơm răm ƀăn lĕ. Neh ntu ntŭk he gŭ aơ. Luh bơh kŏ lah kon nuyh he. Lĕ rngôch he bunuyh tih dadê jêh. Ndrom sƀŭt Rôm kô 3 trong 23. Lĕ rngôch bunuyh he tih dadê jêh. Mâu geh bunuyh dơi tât ta keh jêh kơt ma Brah Ndu nau ôh. Rôm đŏng kô 6 trong 23. Nâm nkhôm nau tih jêng nau khĭt. Ƀiălah Brah Ndu ăn dơm dam tâm Kôranh Yêsu Krist jêng nau rêh n'ho ro. Nê yơh jêng he say. Lĕ mâu bunuyh he tih dadê jêh. Ƀiălah mâu geh bunuyh dơi tât ta keh jêh ma Brah Ndu nau. Rôm kô 3 trong 23. Rôm đŏng kô 6 trong 23. Nâm nkhôm nau tih jêng nau khĭt. Ƀiălah Brah Ndu ăn dơm dam tâm Kôranh Brah Yêsu Krist jêng nau rêh n'ho ro. Tơlah mâu geh Kôranh Brah Yêsu Krist, i gŭ tâm he, rêh tâm he, i têk ndrêng he, i kăp kơl he, i chiă uănh he, i ntĭm nti he, he mâu dơi ôh, nơm bu nau rêh jêng i mhe geh hon, jêh rêh tâm he. Khă tơlah nar aơ nô, he saơ nar aơ ăn khân may soh bunuyh mhe rhăk njêng jêh, tĭng nâm bu rup Brah Ndu nơm. Tâm nau bu nkoch nơm, bu nkoch nơm, mbông kon klăn, kơp lah jêh nar aơ. Dôl mbông kon klăn gŭ hên kon nuyh, i păng mâu di măt ma păng, păng nsoh ao klăn păng nây. Tơlah păng gŭ nây i ur păng i lĕ di măt ma păng, păng doh ao klăn păng nây jêng ndăm rđoi, ueh ngăn. Tât i oh păng kơnh. Đă i mê̆ i bơ̆ di joi sai geh bih klăn kơt i nuih di đŏng. Nê nuih di nê geh bih, i geh klăn, nê đă i mê̆ i bơ̆ joi tâm bri, tâm dak, tâm trong, tâm rlong, geh ma geh sai klăn. Geh đŏng, jut. I mê̆ i bơ̆ jao, nê a ri ơi. Rhơn ngăn jêng. Jut i sai klăn, pa i bih ngăn nơ. Ngrăch klư̆ tâm rong. Bar ur sai jêh nê tâm ƀư tâm, ya tĭng tâm lor nơ. Jêh nê lah i sai klăn, pre, klăn ngăn ta, tĭng rê ta ngăn pa mâu. Jêh nê, jêh lah, i lah tĭng lor nơ. Tât ngăn mâu. Ơ, kơl lah yơ, nhêm, nhâm kơt nê. Bơ̆, klăn ret, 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 klăn ret, ê mê̆, tât poch, tât pê, nê hă. Dah poch, dah mêt, ai hên. Ret, ret, klăn ret, ê bơ̆ mê̆. Dah poch, dah oh, ai hên. Tât bê trui. Lah păng drao ê rơ bô nê, bê trui srong. Chlot drao prư. Lah klăn lôn păng nô.